A un certu puntu c'era stu vicchiareddu che tutte le mattine, 7 e un quarto del mattino, si recava allo stesso bar, picchì iddu cafettera non n'aveva a casa, si recava in questo bar a pigghiari u so cafè. Una mattina entra, 7 e un quarto puntuale, Salvo, di una puntualità mostruosa, entra in questo bar, dice: "Cortesemente, me lo fa un caffè?" Mentre che u banconista ci stava preparando il caffè, e dietro di lui piglia e spunta uno col kimono, un kimono proprio, sai, presente, quello da combattimento? Sì, ho capito, sì. La cintura nera, una fascia nta testa, nta fronti, cu bullu russu, la fascia bianca cu bullu russu, proprio tipo, che è la bandiera del Giappone, no? Giapponese. Questo con l'occhi tingiuti a mandorla, che era da Canalicchio, però c'aveva l'occhi tingiuti a mandorla, pareva giappunisi, no? Che parte, arriva dietro u vicchiareddu, comincia a fare: "Waha! Yuhu! Aha! Yawa! Tugna!" Un coppu, Salvo, ccà nte catinazzi do cioè, colpo diretto. O vicchiareddu 'n terra, stecchito. E chistu giappunisi, detto giappunisi, talìa o bancunista, ci fa, dice: "Quando si sveglia, gli dica che era un colpo di karate numero 37." E o bancunista scantatu dice: "Va bene, oh, basta ca non t'a pigghi cu mia, ah!" E se ne va. E l'indomani u vicchiareddu, Salvo, dolorante, che aveva o coddu ca ci ruleva, colpo secco qui. Ma alle 7 e un quarto era andannu o bar, non è ca s'arrenneva. Trasi in questo bar, dice: "Buongiorno. Ahi, che fa, m'u po' fari un caffè?" Che sa, trasi u giappunisi d'arreri: "Wayaha, tu wa, pa!" Du coppa ccà nt'i cianchi, Salvo. E a lassarlo, non era ccà nte rini, come si suol dire. Ecco, fa male. Ci pigghiava un rugnuni, l'hai presente un rugnuni? Sì, sì. Pa! E chiddu 'n terra, vicchiareddu, stecchito, svenuto. Chiddu talìa o bancunista, dice: "Quando si sveglia, gli dica che era un colpo di karate numero 54." Dice: "Va bene, va bene." Basta, chistu, sai, u vicchiareddu, l'indomani a mattina, 7 e un quarto puntuale, n'autra vota, era tuttu ciuncu, ci rulevanu i rini, ci ruleva o coddu. Dice: "Buongiorno." Si misi, sai, da lato, no? Per taliari un poco a potta e un poco u bancunista, sai, uno si salvava o coppu, no? Dice: "Che fa? Me lo fa un caffè?" Comu chiddu ci fici u cafè, ci u puggiau nto bancu, iddu si vutau pi pigghiari u so cafè, trasi u giappunisi: "Wayaha! Wa, pa!" Un coppu ccà arreri, Salvo, rittu rittu ccà, propriu ca uigghiau. U vicchiareddu 'n terra stecchitu. Chiddu taliau u bancunista, ci dissi: "Quando si sveglia, gli dica che era un colpo di karate numero 71." Ah, quindi aveva un numero per ogni colpo. Tutti i numeri, sì. E u sai come, no? E poi cambiava, quindi uno qua dietro, un coppu ccà, un coppu ddà, sui reni, sì. Una mattina ghjè trasi u giappunisi: "Wayata wa!" E non trova u vicchiareddu. Ghjè trasi u vicchiareddu d'arreri: "Banzai!" Po! U giappunisi 'n terra, stecchitu. Eh, certo. Ghjè u vicchiareddu talìa u bancunista: "Quannu s'arruspigghia, ca non s'avissi arruspigghiari cchiù, ci ha' a diri ca era un coppu di cric da 127." Ma dai!